Sí, hombre. Estamos al aire, ¿eh? Todo el mundo, todo el mundo nos está viendo. Tito. Tito, hermano, hermano. Ay, un saludo, te lo digo, ve tú, ve tú, ve tú, ve tú. Marcel, yo me la hago, mira. Ya, güey, yo me Vamos a ver jugada, ¿no? Vamos a ver, ahí, allá. Mata bichugada, hombre. ¿Ah? Esperanza. Diosito. Ladüga. Kuli, kei lan yumu ligía.